Aɣaras bahra icqan s ma ittggan 12 lkilumiṭr, ay ujjan imezdaɣ n tugt n iḍuran zund Iwwal ad ddren ɣ tmukras ggutnin, tanfast n tfalit, ig laẓ d irifi asmammi-nsen n kuyass, yawi-d uncekkan timukras yaḍen, zzinin d taɣrit zusi imezdaɣ. Aɣaras ur illa, lmexzen hati iwi-ax-d ssitirnat isrs-ax-tent-d ɣi. Bu lkamyu lli gin lmarci, inna-k ur rad d-iggʷz sɣi, ur rad d-ittacka sɣi. Ixṣṣa-ax ma d ax-d isselkamen aman. Medden ḥrun gis imqit. Medden ad lmes'ulin fkan-ax lwuɛud ma s illa lguḍrun ar Tala Temmut, neqbel-t. Nna-asen awd nekkni han aɣaras-nnex rad as-neg lbiṭun. Ɣilad ar nṭṭalab x medden ad ad ax ɛawnen ad nɛdel aɣaras. Aman lli f tbidd tudert n ufgan ur llan ɣ iḍuran-ad, maqqar asen-d ssufɣen inebdaden lli yusin tamasayt n tsga-ad ayad ssitirnat ma ɣ ttggan aman, mac lkamyu lli ten-id-ittawin idrus ma ɣ d-yucka, acku aɣaras icqa fell-as. Ssakina tɛani s lfaqr, ttehmic, hadi zman, acku aɣaras iga yan lwasila lli d-ittawin kullu ma s tɛic, ix ur illa uɣaras ur illa walu. Aseggʷas-ad ur llan waman, فيه المشكل كبير, acku ssitirnat ur a d-ttackant. Ur darnex llan waman. Imikk akken n lɣis ad ttagmen medden. Ur darsen llan waman. Ur illa ma ten-id-ittawin. Hata ar tesmuqqulem kulci, ar tesmuqqulem ljafaf, ar tesmuqqulem kulci, ur illa walu. Tumɣarin ar ttmriḍent, ur illa uɣaras. Ssbiṭarat xeṣṣan, ma x ttarunt ur illa walu, ar ttujjaɛ temɣart ɣid ar kix ra temmet. Mayad yujjan midden ɣid a bedda smammin, gin taɣuyyit, afad ad d-ilkem waṭṭan-nsen lemes'ulin, iɣ ra ten-id-ili ma fell-asen isifsisen. Ig unaruz-nsen asattuy n uswir n lemɛic-nsen d ufsay n ma fell-asen iẓẓayen. Ur qbel ما فيها احنا.